होरमारिन ओलगदन नमस्ते। नम्है अयंग भाखा, नम्है अयंग कत्था, आदिवासीर गही अयंग कत्था। अका दव अयंग कत्था नम्है अयो लेखा रई। औंगे आ बग्गेम नना चोन्हा नम्है अयंग भाखा ती। नम्है अयंग कत्था जातियर गही अस्तित्व हिके। होरमर चिआ अयंग कत्था गे मान और सम्मान। नम्है अयंग कत्था दिम ती रई नम्है पहचान। नम्है पहचान खतरी हूँ अयंग कत्था गे चिआ इज्जत होरमर नम्है राजी पद्दा गही नू। अयंग कत्था नम्है पूर्वजर गही चिच्चका देन हिके। नम्है भाखन और अगु होना अब हिके नम्है नलख। पूर्वजर ही देन और धररन उइना रई उज्जना, औंगे ख़द्द ख़र्रारिन सिखाबअना नम्है फर्ज हिके। पद्दन खोड़हन नन्ना रई जागरूक अयंग भाखन उज्जना उइना खतिर। बरना पीढ़िन खोजा की समझना बुझाबअना रई, अयंग कत्था बेगर मल्ला नम्है अस्तित्व और पहचान। ख़द्द ख़र्रारिन इदी गही महबा तेंगना रई। नम्है अयंग कत्था नना गे सिखाबई चोन्हा, अयंग कत्था होरमारिन जुड़ीकी उई ओन्द बंधन नू। अयंग कत्था ओन्द संगे रआ गे सिखाबई होरमारिन, अयंग कत्था गुथईक उई ओन्द पूंप गही माला लेखा नू। अयंग कत्था रई ख़ने तो नाम रअदत, अयंग कत्था रई ख़ने तो नाम रअदत, नम्है आदिवासी जात जातियर रअनर। भाखा बेगर तो जात हूँ लंगड़ा लुड़हा लेखा रओ, भाखा बेगर आदिवासी खोड़हा सोचआ पोल्लोत। अयंग कत्था होरमारिन उज्जा गे सिखाबई, अयंग कत्था खोड़हन ओरे काला डहरे इदई। अयंग कत्था पद्दन ओरे मना गे शक्ति चिई। औंगे मन लजरा की एसआ नुम अयंग कत्था कछनखरआ। बरना पीढ़ीर अयंग कत्था ती गेच्छा मना लगनर, होरमारिन ओक्ता की अयंग कत्था गही महबा तेंगना रई।